Kristo lo anya bu abang bor anyi berme. Isor ge koi anya nge nul lage baka. Hoge mege gring ai lachi nge chenyum nyika. Sulu danyu nyode ge aring om diobar nge. Sanggu ge sakam isi Isor pa. Koi Isor sanggu nyuru ge koi Isor e. Bul pubu Isor e me pa. Me mado hoge sanggu nyuru jido. Sangbu nyuruam me mek machak mado. Sibu nyirim lo me hingpu mado. Suku gangda so hebejak koi kangam nyoku akjak dopa. Ham ka tabe nyinge jer jer be hachum do. Gyabe aukogo kangam nyodiam. Ado aso seko papung hoge palo malo is luke koi hitar bambu sele am Isor mepane. Suluge pori chosi chingler kitab luke na pane. Lungki dadiam Isor mepane hebela ham nyuru sangmu dobe pa. Gangda gangtege atuk cho ator he sangmu do. Ho huku lagebe terium chumdek doma pane. Hoge halang har eme ui nyoku ge raja nge sachingso doma pane. Dharmosi narba chaka doyung dibu nge pa. Nya nyiam narba chaka sangyung dobe Isor mepane. Ramlo soitan ge kahu kahu laung luke sachingso sigu nyirime hapane. Hoge meam rebam nyi he hukuham hingpa do. Isore dingki laung mepe jipane. Hebe kuje kam nyi ge karuchinge papa dayo krio keringe sachingsu ungne tare bolek do. Korint nyi tonglungam darak Paul likipa. Jisu Kristo Isor be ripane. Ngulu malangam nyete medobe me atusuam gungma mepane. Korint ge Kristen tonglungam darak Paul anya jak tamsar do. Cheja ge nyodelo hiye akjak riubik be doge pa. He hima chima nyi tonglungam harping dobe ripane. Hoge asak tonglung lagebe ak doge rinyi. Ho bulukam atusuge nyet dogam harping tarine. Hebela bulu lungra lo karing ching tarine. Bible lo sibe liki pepa. Aku gune kam hiye akjak nachum pa he koi doge ma. Aku gune hiye meung nachum pa he anyo doge ma. Sibe jak aku asak nyi malangam harping bam dobe Kristen nyi cherki nge rinyuk dobe ripane. Suluge tugung gamle agar si darak Mark luke napane. Sir darik anyigu Jisu ripane. Ui hijum biling ichibu dene akunyi mepo pane. Hoge Jairus ge heme sikubu ham nyuru rukur mu pane. Sukusi hekeng dane aku ge niting epa hiye hingru hingter akjak rine hoge akjak doktor gulo angne hoge tangke taing ak yeglek pane. Jisu ge lelo me te pa pane hoge nyi apam ge ungra lo Jisu kokeng ha laila me ge ijiam masik pane. Iji roko ham masik bolo achinge potarine hebe me mangjing la ching pane. Ho da, mege ui hijum biling bue, binging pane, mege ichiluke, me po pakune. Hebe mabede Jisu tau pane, mege ijiam hi aku guna masik pane. Ho, parji partakla, mege anyike roker pane. Me lege hugu aku rini ba, ham ching laila, bosu jakla, damdar heglek la, dane he ha pane. Megulo hanak pa, hoge bumri pe pane, hoge hugu lungkiam meam gyotam pane. Ho meam Jisu gyo pane, hemeku, nage mangging he nam mepo pa. Hingpu hinyir la angni, atusu ge ichi luke poni. Si mangging ge niting aku gune pa, Jisu ge atur luke me aljak po pakune. Jisu ge sir darik aku asak he, Jairus ge heme kuam nyuru rukur mu pane. Jairus ge namlo lo Jisu hari ho, malange khapdung nya pane, bulu ge mangging be, me sima hala Jisu gyo pane. Ho meam malange nyerje pane. He nyilokam himi anyo he siho pakune. Hebe kuje kam Peter la, James la, John om roko am Jisu bola ila arang ongrang gelek pane. Hoge sibu heme ham gyo pane. Himi anyo, namngo gyo do, gurap to. Me gurap pa, hoge angker angar pakune. Sama nyiam gurap mudobe hi nyie atur gyonyu tarine. Isor me gyonyu tari, Jisu me gyonyu pane. Jisu me jak koi Isore, sam nulu jakteng mangjing nyu tarine re. Nulu ge samari kunyi, nuluam Jisu nyuru rukur mu nyu tarine, sam mangjing done re. Narba doyung dibu sangguam nulam Jisu jinyu tarine, nulu mangjing done re. Kujo, ngulu ge mangjing malangam Jisu gulo tepe lajo, hiye nyuru rukure, hoge sanggu nge,